Ko na mauri riki n te tairiki aei, ao aio ngkanne manga reitan ongoraam ni kanoan ana kaotioti ke ana karaki BPA Drama Group iaon Te Tangira ae Ribuaka. Aio kanoan mwakoro 2 iaon rongorongon te teinaine ae Nei Denise, te nati n akoaki, are bon ti te riki temanna irouia ana karo. N tokira n te wiki ae nako, ao a roko raoraon Nei Denise n te umwanreirei, ao e bon taeka ma Tioti bwa ngkana iai maawaia n te bwakantaai anne, ao a na kona n nako n ira ana rianna ni kamarurung ni Maraen Bikenibeu West. Ti a reita ara karaki ke? N rokoia raoraona ake Nei Toka, Nokes, Eritai ao Naua, ao a rangi ni kukurei ni kaitibo, ao ni manga kateitea ngkanne aron aia kanoa ake imwina. Ao tao ngke au assignment are te English are I karaoia ngke e bong arei, I a kan kamatuna ngkoa ma ioka arei, ao I a ke manga moan reitia naba e nang kakawaki aron rin karaoana. Ngaia are I a tia ngkanne. Ngkai e bon ti te maths, e a bon ukana, e a bon kansa. Ngkoe Nei Toka, e a bwaka ia karaoakin am bwai? I a bon taku ma bwa ko are tau bwa a kan bwaka matau. Ngke I a roko n te auti ao e bon kariaia ana raoi. A rangi ni maiu riki au taratara ma kaburoro. Ngaia e a inikurei naba ni katia au maths. Ngkanne ti a kaibibiti ke, bwa are e a tia am English ao e tuai tia am maths. Ao ngai e a tia au maths, ao e manga tuai tia au English. Ma kanga ti te bo ae I a aonga ni katia au English? Bwa e bon ti ngaia nikiran au bwai ae tuai tia. Kanga tuai riki raoi ara iango, naakai, e a manga rokoroko naba n Jupiter. Ngaia ngkai bon eti ae a aki kona ni bebena kanoan wiia baika aine aikai ke. E tibwa ingabong ao a manga tei naba koroia raom aikai. Ke kanga Eritai? Ai, ao a bon maroro i bon irouia. Tao e raoiroi ae ti a kitania bwa taraana ae a ikoa mai. Denise, a bon aki ongora raoi n ara karaki ao ti taku naba ngkanne bwa ti bon aki totia. Kam a kataia ara morning talk aei, e bon rang bongana bwa ti ongora imwin ara kekeiaki n ara assignment. Ngkoe Nokes, kanga ko a manga uti naba ni kan iangoa te kangoongo ke? E a ka. Ma kanga e bon raon te aba ngkami ao kam a bon tannako naba ni bon kakaraki iroumi. Naua, e raoiroi ma are ngaira e a tia ara project arei ma tera ngkanne imwina? Bwa kai eng, e raoiroi riki ae ti a kamainaina ke. Ti a manga tarai assignment aika kiriaria n toki taia aikai. Bwa ti riai ni kakaraoia teutana imwin teutana, bwa e a rang kabuti te maan are te due date ningabong, ao ngaira ti a ibuobuoki ni karaoia. Kai e koaua e bon rang kakawaki naba kumekumeakin assignment akana a tuai bo taia nikira. Ma kam a kan bita ami program teutana n bwakantaai n ira te rianna ni kamarurung ni Maraen Bikenibeu West. E a raoiroi naba ngke te kakamwakuri, e kakamwakuri ngke rabwatara, ao e buoka naba marurungin kaburorora. Tao te aoa ao ti a nang uokia. Denise, e riki naba mai ia am iango te aekan te kamarurung. Kai tui naba mai iango, ma e raoiroi ae ti a karaoa teutana te kamarurung. Ei, naakai, ti a kamarurung n bwakantaai ao akea ami taeka, kam ong. Kabaeranta ami tai n reirei ma ami tai ni kamarurung anne bwa rabwatami, bwa e rang mwaiti te aoraki n te kakamwakuri. Bwa e a riao naba am iango te kan uoki ni kamarurung anne. Bwa kam katotongia naba kaain te kaeng naba kaatiaki ikai. Ma ngkana ti aki uoki ni Maraen Bikenibeu West bwa ti a bon uoki naba mai ikai tao nakon Werewere ke tao te causeway. Iai okorona? Nao, a kaokoro ara aine ikai ke bwa kanga a manga kakanrerena ma te koraki ke a kanga bon kinaaki n te ririanna ni katoa bwakantaai n te marae. Mwaane, kam nang negative minded ke? E a tau te aekana, ti a okira te square one. Ko ataia? Kam nang kakarika te bwai ae bon akea rabwatana. Ti te kamarurung, ao e a nako naba te aekan te kanrena. Ti te bo kam nang iango n unimwaane, ish. Eng, e bon aki bo angin ana kamarurung Nei Denise are kanoan ana reitaki ma teuare Tioti, ngkai e aki rangi ni boutokaaki irouia raoraoia ake mwaane akekei. Ai ngaia are a waaki ni karaoakin riki aia bwai ake a tuai tia, n raonaki ma kuakuakin aia assignments ake a raroa n toki taia. E a waaki nako te bong ma kanoana, ao ataei aikai, boni ngaiia aika a bon aki kona n ririmwi aia assignments, ao bon taan moamoa n tia naba aia bwai ni kabane ake a kabaeaki iai man te reirei. E a uouaka n tokin te moan semester, ao akea kanoan aia iango, bwa ti iangoan reken aia scholarship. E a waaki nako te tai ma kanoana, ao a teimatoa ni waaki ataei aikai, n akea aia kangaanga, kioina ngkai e bon rangi ni korakora naba boutokakiia irouia aia karo, ma taan kawakinia. Ni moaningabongin motirawan te moan semester, ao e a roko ngkanne ana tareboon Nei Denise mairouia ana karo mai Marakei. Mauri, mauri. Mauri, natira, ko uara? Ko rabwa Daddy, I nang marurung, ngkami? E nga Mami? Ao aio, e bon raoi ngkai ikai. E uara mwin am uko? Daddy, kam nang rarabwa. Honestly, Dad, kanga ai bon akea ngkai au kangaanga. Ti matoana ngkai bon taian assignment ma a bon bane n tia n tai ae riai. Ti te bo I nang ingainga nakon otinakon te bwi. I bon ataia bwa I raoiroi iai ma ai bon noorana ke. Natiu, I rangi ni kukurei n ongo am maroro, ao neiei tinam ae e a tata kaokao n ranin matana n ongo mwin am kekeiaki bwa e rotia te kukurei. Ti bon rangi ni kukurei ao n onimakiniko n taai nako. Ma iai ara rongorongo nakoim. O ti ngkami, I rang kan ongora bwa tera ami rongorongo. Better be good news ke. Ko na taetae ma tinam bwa e na kaongoraeako ara rongorongo aei ke? Ia, e aera kanga e a nako nanou iroumi? Ao ngaia, ngaia, katoka ni mami. Mauri natiu. Mauri naba mami. Natiu, ko ataia e a bon rangi ni maan n aki motirawam i rarikira? I a tia n iangoia ma tamam bwa ko na motirawa moa ngkai ni motirawan te semester aio, imwain ae e nang manga teirake te kauoua n semester. E na bwakara naba teuana am wiki i rarikira. Ti a bon rangi n tangiria ngkai ni kani kaoka moa arora ngkoa ngke ai bon raoraora naba ngkoe ni mwengara ikai. Ai aron ngkai ae e aki tabwanin te mwenga aio n akeam i rarikira. Ma e uara teuana am wiki moa i rarikira? Ia, mami, I a nang rotaki. Titebo I a nang mitiningkami. Ao titebo I a bon ti bebete naba au iango iaon te reirei ao I tuai man oki ni motirawa i rarikimi. Well, Mom, it's about time e a nang riai moa n okira mwengau ke. E a bae nang iai uee riki ae arokau te roti are I unikia ngkoa i rarikin te mwanibwa ke? Eng natiu, e a rangi n ikawai man rangi ni katikimata uraura n ueena ni katoa ingabong. Ko a kiba mai n te Katenibong bwa e a tia ni bwaka kantokam. Ao ko a wetea naba am auntie anne bwa ti na maroro ma ngaia ibukin nakomaim. Imwin tian aia maroro anne, ao e a rangi n onrake ngkai nanon Nei Denise n te ingainga, ngkai e ataia bwa e nang okira mwengana ma kaini katikuna are te inibike iaon Marakei. E a tabe ngkanne ni boboti oneana ake a bareka, ao mani uaati, ao ni katauraoia imwain mwanangana nakon te Katenibong. Ngke e a tairiki, ao akea bwa e a roko ana tareboon mairoun Nokes. Mauri Nokes. Mauri naba Denise. Tera ae ko bon karaoia n te aoa aio? Bwa tera ae na iangoaki ngkoe Nokes, ma ngaia akea. Ai iangoan te aba are ko robotoaki iai bwa kanga e a ri ake. Ni kanga, ko na nako Marakei? Bon anne raoi, I tareboon ma au karo ngke ngaina, ao N na kiba imwin te ingabong. Aio wene iai, ao ngaira ti a kaan mate naba iaon te aba aei, ao n tuai man roko n abaia ara ikawai. Aio totongan naba are ngkoa ngaira kaain Aranuka, ao ti tuai man roroko i Aranuka. Ko maiu ngkoe ke? Bwa bon anne. Ma akea ngkoe ae kanga bwa am karo a bon mena ikai, ao ngai I a bon rangi kan noriia au karo. Ao bon tera raoi bukin am tareboon, no? Shh, neiko. I aki kan urua ana kukurei, ma tao ai bon okim mai Marakei ao I a reitaki iai, ti ngai ma ngkoe. Bon te rongorongo ae onoti mairou nakoim, ma tao I a bon taninga okim mai Marakei. Ia, teuaei ko nang kababaai n tiko ke? I a rang nako nanou iroum. Ai manga bon te rongorongo mairoum nakoiu. Ni kanga ngkanne? Denise, ko bon namakinna ke? Ko ataia bwa tiaki te tai ngkoe ae ko uarereke, ma e raoiroi bwa ai okim ao I a bon maroroakinna raoi ma ngkoe. Ma uringa bwa ngkana iai te teinimwaane ae kan reitaki nakoim ao ko ururingai moa bwa I tiku n tataningaiko ke? Nokes! Ia? Teuaei? Okay, ngaia. Ti a maroroakinna raoi n okiu ke? Ko ataiko? Na tiu raoi Denise, ao ko ururinga au boraraoi. E aki matuakina mwin ana tareboon ma Nokes Nei Denise, bwa aio te bwai are e a kaman namakinna, bwa bon iai nanon Nokes irouna. Ma ana kanganga ngkai neiei, bwa e aki tara Nokes bwa te mwaane ae na riai n iraorao ma ngaia. Ma e tara teuaei bwa kanga te aomata ae rangi ni kakawaki irouna, n aron tao mwaanena ke raoraona, n akea riki i rarikina. E aki moa kan katiua ana iango iaon aei, ma e tabe ngkai ni katoka ana rongorongo ae boou iaon ana page n te Facebook, ni kaotia bwa e nang okira oin ana taetae, imwin teuana riki te bong. Akea bwa e a roko te Katenibong, ao e a nikiraki n te marae n wanikiba i Bonriki neiei, irouia aia ana karo ake mamaeka irouia. Ngke e a bo ana tai n rin nako, ao e a kaboo nakoia aia ana karo akekei, ao n tuangiia, bwa a kaitibo n te oki. Ao ikanne, are e a rianna nako naba ma raona ni batintia, ni kaea baoia te wanikiba, are e nang tauraoi ngkai ni kiba nako, ni kaea nangin Marakei. Akea bwa e a roko i Marakei. Ao e a kaman noriia ana karo n teitei i aan te aroka teuana, i rarikin te auti n tataninga. E ruo Nei Denise ao e aki tabwara, ma e a bon kabaitia naba n anai ana bwai, ao man kawaekoa ni mwananga nakoia ana karo, ake a kaman teitei ma te momoangare ae e aki totoki. A inga ma te kukurei kaaro ma natiia. Ao imwina, ao a tokara baoia te kaa n okirikaki nakoni mwengaia. Bon moan te mimi Nei Denise, ngke e a roko n ana auti, ao a rangi ni mwaiti kaain aia auti, ake a tekateka i aon te buia, ao te ririaki ae korakora irouia, ma bubun te ai man te baroung, ataei aika biribiri n takakaro, ao aika kammwakuri riki aika mwaiti. E a bon mimi, ao man titiraki. Ia, tera raoi ae bo ikai? Iai te botaki? Ao iroum tera ae bo? Kai akea bwa bon am utu mairou ao mairoun tinam aika a roko bwa a na butimwai. Denise, ti a nako n rin nako n te auti bwa ko na katikui moa am baeki akanne. Ma ngkanne teuana bwa N na buokiko iai n uotia. Ma ti a nako. Ao ngkoe Bobetara, an nakoia raom ni mwaane akanne bwa ti a kai manga tomaingkami n te tai ae waekoa. A rin nako n te auti neiere Teroata ma natina, ao Nei Denise ai bon te aki toki tatarakiia kaain tinaniku irouna, ngkai e bon aki tataneiai ni mwaiti kaain ana auti. E aki maan ao e a rin nako naba temanna te teinnaine i nanon te katangaina. Teroata, katoka moa takami ni moi karewe, bwa kam bon tia, ao a tataninga ami koraki akekei i maeao. Ma e kiriaria bwa ai bon tiami. Ao ngaia e raba, tao 10 riki te miniti ao ti a wairio naba. Denise, ani katiako raoi bwa ti tia ao ti a nako naba ni kawariia Bobetara mai tanrio, are am tatabo n takakaro ngkoa are e uakaan ma taari. Ia, e nang kaukiang tanrio. Ko uringa are I nang kaman tatangiria bwa e na tei iai te buia ke te kiakia bwa au tabo ni kaukiang? Bwa ngaia anne. Akea te bwai ae bo, ma katiako bwa aio oneam. Akea te bwai ae ko na maakua, bwa bon ti te butimwai ngkoe nakoim mairouia ara utu. Ao katiako, ao katoka moa oneam aio, bwa ti nang bon nora moa tabonibain tinam are Nei Etita. E uara ngkai ana waewae n am top ma am sulu anne? E a bon rangi ni mimi Nei Denise, ma e aki kani manga titiraki, ma e a karaoi naba baike e tuangaki iroun tinana. E karina ana top ma ana sulu ae mata maroon, ao kai are e bon rangi n roko raoi i aona. Ao imwina a uaia naba n airi nako tanrio. E ri rarikin aia buia ao e a noriia ana utu ake a bon inimaki naba ni karaoi aia kuuka, ao are e reke naba aia tai ni manga miakina neiere Denise, are e a bon rangi n rianako riki ngkai botonainena i nanon kunnikaina aika e katokai i aona. Ngke a roko i tanrio ao e a rangi ni kubanako n te borei ae karaoaki, ma kain tekateka aika karaoaki man rabwatan te nii, are a toro baban te tabo arei. Ao ngke e uta riki matana ao e a manga nora te tabo teuana ae kaokoroaki ao man katamaroaki. E karaua n taraia, ao e a nora te koroboki i aon te kie are e riki bwa kaanga te baena, ae kangai taekana: Tekeraoi n am ka-18 n ririki, Denise Bobetara. Ia, ia, e a kan toki burou iroumi. Ia, e a manga au birthday te bong aio. Ia, e na rabwa ngkami. Ia, I nang tangiringkami. Happy birthday, natiu. Nako kawara am tabo arei bwa e nang bo te botaki. E a waaki ikanne te botaki ni katekeraoan ana rekenibong te nati aio, are a bane ni karaoaki bwa bwaai ni kakubanako nakoina, ao man kaman barongaaki irouia ana karo imwain rokona. A mrara taeka ni kakabwaia ao man kakatekeraoi mairouia unimwaane nakon te teinnaine aio. Ao aio are e bon rangi n tangiria ana karo, bwa a rangi n tatangiri taeka ni kakatekeraoi ao ni kakabwaia nakon aia rikitemanna aio. Kanoan aia taibora n te tai anne bon amwaraken abaia, n aron te bwabwai are bon kinaakin Marakei bwa a rianako kangkangiia. Te ika n aekaia nako, te mai, te nnewe, te were, te bekei, te kiika, taian moa biribiri, te beeki, bwanana ma bwabwaia, kiika, ao a bon rangi ni mwaiti kurikuri riki. Ni bwaranakon te botaki ao a manga bon tiku n tii ngaiia kaaro aikai ma natiia. N te ingabong teuana ao e a kaman uti neiere Nei Teroata. Aki bane ni kaborereina, meieni n taki ao e aki e Bobetara, an rabekaiko ngkoe, nako kauti rikoa am ben i buakonikai. Ma ko ti karuoa moa niman natim te karewe. Bwa e nang boni kaoka moa rina Nei Denise ni kauka te tari maiu ao te mai ma te ben, ao n tannaia ma te tari are ai bon tibwa teuana riringana. Bwa ngaia, ma N na ti kauti nako moa n ireiia wi baikai. E aonga n ai koro karewe imwain mwanangau. Bobetara, I taku bwa e rangi ni kakawaki naba motirawan natim aei. Ma ti a boni karekea ara tai ni maroro ma ngaia, ni kaineti ma baika e bon riai n atai, bwa ana katei ma rikiana n taabo nako ake e na nako iai. Kaanga e a roko, I a namakinna bwa titebo bwa n te taina ao e nang boni kitana Kiribati natira aei nako tinaniku. Aio bon au namakin, ao I aki tangiria bwa e na eweati natiu ao e aki atai kateina ma rikiana ni Kiribati. Teroata, Teroata, tera ae riki iroum ngkai? Titebo ma a moanna n roko boong aika a bubuaka iroum. Ko a tara ni kara ke? Ao ngke I boni manikangare, ma e koaua ane ko iangoia. Bon tabera ngaira kaaro tongakin natira. Tiaki tii n iteran te reirei, ma e bon riai naba n ata kateina, n rabakau ni mwakuri n abana, ao riki bon rikina bwa te I-Kiribati ngaia. Ma tao ti a maroroakina anne ni ngaina riki ke? E a taonako teuare Bobetara n ana rebwerebwe, ao neiere Teroata e a bon tiku ni karaoi tabena i aan mwengana. E buroa ana ran ao e a manga kamaraia ana bereka. Ngke kaanga e a boni moanna n oota bwa imwin 6 n te karangaina, ao e a rin nako ngkanne n te auti neiere Teroata ao man nako ni kauta natina are Denise. Denise? Akea oo Nei Denise ngkami bwa e a rang reireina te matu n Tarawa. Neiko, an teirake bwa ko na kamarurungko moa n tebotebo. Tebokam ane e a kaman tauraoi i nanon te roki. Anne, ani kawaekoako bwa ko aonga ni marurung ao ko a buokai naba n rarangaia winaai aikai, bwa bwain nanon te baroom bwa tekatekara. Ko raranga teuana ao ngai teuana. Mami, bwai ni kirinai ke? Bwa ngkai am bati ngkai n rarangaina aei. Ai karangaina ra naba aio, N nang uti n tebotebo. An ke anganai riki au tai. Please, I tuai matu. Anganai riki tao te iteran aoa. An please, mama, kai natim. Ane bon ongora mwaane iroun te ataeinnaine aei. Neiko, ko a ikawai, ao aio am tai ae ko nang riai n rabakau naba mwakuri tabeua i rarikin ti te reirei. E uara anne natiu? Ma e kiriaria bwa ti a bon kaikaraoi ni ngaina riki, bwa N na bon reireiniko raoi. Ma an nako moa rabakaiko n tebotebo bwa rimwi e aki bongana tebokam n te kauti. Ia, n ongora n te aeka n te kauti aio. Ia, bon nang bengki ma tau. Ko ataiko mami kanga ko a moanna ni kairiri mamaninga ke? Ake, ngaia, N nang noan tebotebo, ma e nga ngkoa au tara? Ao am tara ane I katinea n te rain i tinaniku, ma ane am tobu ane I katokaa i tabon taiboran te witeo anne. E a teirake te nati aio, ao man nako n uti n tebotebo. Ao imwina ngke e a bon tia raoi arona n tebotebo, ao n onoia, ao e a nako ngkanne n otinako nako tinaniku. Ao man anaa ana kainiaki, ao man taea maangen rarikin aia bwia. Ia, mami, ngaia e bon nang eti am taeka, e a nang iau reirei arokau te roti i rarikin te manibwa arei. Uara ngkanne, kam a taku naba bwa e na mate arokau ao uara. Ngkanne ngkai e a bon nang bai maiu. Ia, ai kanra te moaningabong aei bwa e kiakia uraura n ueen arokau te roti aei. Ao kam unika n ningai ami baukin ane a kawakawa nako anne? Ai bubura naba uaia. Mami, ko na karaoa nimau te baukin ke? Akea te kanganga, N na karaoa nimam te baukin ningabong. Man te ingabong moa aio, ao I a tia ni katauraoa kanam te mai ma te ben, ao te taari are ai bon tibwa teuana riringana. Ao nimam naba te tarimaiu, e a kaman katauraoaki i nanon te tiaka anne bwa e a kaman karuoa tamam imwain nakona ni boben. Ia, ai rarabara natin nao. Ko ataia, te mai ma te karewe a bon kakaboaki n te mane i Tarawa. Ai bon akea tiun kanara bwa ai ti te raiti naba ao te ika man tabetai. Oi, ai manga te tiubu n taman bwa e a nang bobuaka ngke te maiu i aon Tarawa. Ma te mane are kam kakarokoa, I bon bane n angangan Nei Auntie bwa buokan te maiu bwa are bon akea naba ngke te tia mwakuri bwa ti temanna bwa are ti buuna are. E a bon aki tau ma bobuakan te maiu. E koaua anne natiu. Ko ata te maiu i Tarawa, e a boni kainnanoa te tianti, bwa bwaai ni kabane a boni bane naba ni kaboaki n te mane. Ao anne bukina ngke e ritaea tamam, ao e aki kan tiku i Tarawa, bwa e a bon tangiria naba n okimai, ni manga kamaiua mwin aia maeka ana karo. Ma e aoria. Ma ni bwareiko ni kabanea am maange anne, ao ko a toka naba ni kamarikiko. I a taninga ngkami bwa ti a kaai naba n taon. Anne e a bon oki Daddy. Kangai e a bubura uotan raom anne. Ai bon te kakabanei benin bokonikai ke? Ko ti kangai raom ao are uoua tara raom anne. Ko kakainiko ke, N na tua taekam. Ao ni katiako bwa e a katoka kuana teutana tamam ma ti a taon naba, bwa e aonga n atikibara ara rarangainaai. Bwebwetara, e uara bokonikai? E bon reke? Ai anne, e na bwakara e bon reke. Ao tera kam a tia n uti ni karaoia? E a tia ami ranibue, ngkana e a tia ao ni tia mai moa teuana te mangko bwa I a totoma, ni kakatoka moa kuau iai. Ko ataia, I a tia n tuanga natim aio bwa ara bong aei n rarangainaai. Ngaia e bon tuai naba mani bwaati n rarangainaai. I a taku ngai bwa e a tia ni bwaati ngke e reirei ngkoa i Teabike. Ma tao bon akea naba te rarangainaai i buakon aia bwai n reirei ke? Teroata, bwa ngaia are I taku. Are titebo ma ae ko a moanna ni mwamwaninga. E boo riki naba bwa a na reireinaki ataei te rarangainaai? Ke boni mwanangaia bwa a na reireinaki ake boni bwain reirei. Akea ko na bukinna ibukin kabin natim n rarangainaai. Tabem ngkoe te tina, reiakina natim baika e bon riai n rabakau. Ngaia are ngkana e kabi natim n rarangainaai, ao anne bon te kabwaka mairoum. E tikiraoi ma e bon raoiroi naba reireinakina n rorona aei. Oo, N nang arora moa nukau. Ai kawara Tem Bwebwetara bwa ai bon tiaki arona ngke e kairake. E rangi n maraki nukau, oo. Tera ae riki irou ngkai? Eng, ai bon tiaki arom ngkoa ngke ko rangi ni mamarurung ni kakakio te burue ngkoa ngke ti kairake. E kabwara nano ke? Ko nang kanga n taku bwa ko bon titiku naba n arom. Ao an tara natim, e a rangi n ataeinnaine. E kabwara nano te maiu aei ke? Imwin aia mamaroro kaaro aikai, ao e a roko Nei Denise ma oneana te singlet ae rangi n irariki baina, ao X nukana, n te aro are ko a bon kona naba n nora nukana. Ao e a na kawaerake ke ana short ae moan te kororo. E a tia ikai Nei Denise ma oneana mwaane. Neiko, te teinnaine ae kaain Kiribati e bon rangi n tabutabu rabwatana bwa e na oti. I a butiko, ma nako ana am tibuta ao beem, bwa e rangi ni kamatauninga ae e nang tarataraki nanon rangam ao aani baim ao nukam. Uringa n taai nako, bwa tiaki anne te inonean te teinnaine. Mami ngke, oo. Ai bon ti te onea ngke ni mwakuri n te auti. I a manga buobuoi tangiria bwa e na uki rabwatau, iri bwa e na nang bono rikiriki n te kunnikai. Denise, I a butiko, tai manga oneiko n onea aikanne. Ko ataia bwa tera ae e na kona n riki ma aekakin onea akanne? Ataeinimwaane are e na kona n araniko bwa ko kakabwakabwakaia, ao mani kaotioti bwain rabwatam. Bon akea rinen rabwatam te aekaki anne. Nako oneiko nakon te tibuta ke te karinano, ao te bee ke te kamumun. Bwebwetara. Ko nora mwanem are i Tarawa arei, tao ai ngaia aei ngkai aron ana kairiri nakon natira ke? E aki kona n takuia n te inoneana aika e na bwaini. Ko ataia, titebo e a kan toki naba buroun onean natim ae bwaina. Mwaane, ao are e taku natim bwa ti oneana ikai n te auti ao ngkoe? Akea ngaira Tem Bwebwetara ma ana kakaraki ni kautikun. Iroum ngkanne ko aera, ko a rangi n natinati n arom anne. Ngaira irouia ara karo, ti bon aki kariaiakaki naba ni bwaini bwaai aika kororo man oti iai rabwatara. Bwa e bon taburoroko. Tera nanon ae ti nang riai n reiakina natira arona ae riai? Ao ngkoe, ngaia ko nang ira naba nanona. Ani iango raoi riki Bwebwetara, bwa e kawa natim te aekaki anne. A bon kakaun koaua te taanga aio, ni karokoa akea bwa e a toki naba aia kakaun taeka, ngke e a otinako Nei Denise ma oneana te tibuta, ao ririna te moimoti, are bon onean neiere tinana ni manin riri. Ngkanne, e uara aio mami? Aio raoi ngkanne ae ko nanonna? Ao e na aera anne natiu? Kaotiko bwa te teinnaine ae ko ongotaeka. E ngae ngkana ko ongotaeka, ma ngkana ko oneiko n aekakin onea akekei, are e a bon oti naba iai rabwatam, ao a kona ni bure iai aia iango aomata iroum, ao n araniko bwa te tei ae ko maiu buaka. Ao n tabetai naba ataeinimwaane, a kona ni kakaraniko, ao ni kamwaruako, i aan aia kantaninga are tao bon te teinnaine ngkoe ae ko maiu buaka. E tikiraoi, ma nako anai ara bwai n amwarake i aon te baobao ikekei, ao katokai naba, bwa ti nang kaingabong. A waaki ni kaingabong kaaro aikai ma natiia ma te kukurei, ngkai ai bon tibwa aio te tai, are e a manga tabwanin aia utu, n rokon natiia aei. Moan te roko nanon Nei Denise ni kanana ake e kang n te ingabong anne. Ao e boni bwaebwaeti, bwa tera ngke arona bwa ai bon aio naba te inn ae e kaki ni kanaia i Tarawa. Imwin aia kaingabong anne, ao a ruo ngkanne Nei Teroata ma natina. Ao e a moanaki naba ikanne te reirei i aon te raranga inaai. N tokin te tai, ao e a rangi ni bwakuaku n raranga inaai Nei Denise, n te aro are e a manga babaia ni kani kakaraoia. Teuare Bobetara, e a nako ngkanne n tikuakina ana titoa n tei iai, ni butimwaeia taan roko ni bobwai. Ngke tao ai imwin 10 n te ingabong anne, ao e a nako ni kabanei ana bareka tinana Nei Denise n uati. Ao neierei Teroata, e a nako ni katauraoa ngkanne ana kuuka ibukin te tawanou arei. Ngke e a tairiki, ao a maroro ma natiia, imwain matuia. Denise, ti ataia bwa ko a bon roko n te mwaneka n ataeinnaine. Ao ti ataia naba bwa tao ko a bon tia ni kakaraki ma te teinimwaane mai mwaina. Rinea toam ae e nakoraoi am waaki ma ngaia. Tiaki te bwai ae e nang kataweaki arona. Ko bon riai ni kinaa raoi te aomata anne. Tarai raraoina ma kabwakana. Kamatebwai ni kunea raoi bwa e aonga n akea am kanganga ngkana arona bwa ai boni ngaia ae e na riki bwa buum nakon taai aika a na roko. Eng, ao uringa naba Denise, bwa a bati aekakiia mwaane. Ngaia are tai mwamwaninga nako, ngkana arona bwa e rangi ni babaentu teuarei ke tao e kanga, ao te botonimwaane ae ko riai n ukoria, tiaki are i tinanikuna, bwa are i nanona. Tekeraoim, boni man am rinerine ao matam. Ke ti bwa form 7, Mum. Te iein e tuai kaoti nanon au list. E nang ababaki moa i aon wakin teken au kouru are I tangiria bwa. Kam ongo n te rerio are ngkana tao a taekinaki rongorongo ke tao a nako rongorongo, ao e kona ni kangai. Ao e taku te tia koroboki man te botaki ni mwakuri are Nei... Ao ngkanne ngke ngkana tao, ke a tia koroboki n tera. Ao e taku te tia koroboki n te tabo ni mwakuri are Nei Denise Bobetara. Ii, uara ngkanne ngkana I a totonga aran tamau. Anne ngke I waeakinna bwa e na nang tia imwaati are e na nang totongaki arami, bwa e na totongaki n arau ngkana e rang bubura nako au. E tikiraoi Denise, a rang raraoi am iango, ao uringa ni kaekea aram n ae raoiroi ma tiaki n ae na uotiko rikaaki. Ti bon onimakiniko ma e kakawaki bwa ko na tau reirei naba aika ti a tia ni kanoan taningam iai bwa bon kabwaiam are iai. Imwin tabeua te bong, ao e a bo ana tai n okirikaaki te nati aio nako Tarawa, ngkai e nang manga tauraoi n teirake te kauoua n semester. E a kabwakaki irouia ana karo n te marae ni wanikiba, ike e a kabo iai ma ana karo, ao n tokara bwauna te wanikiba n okira Tarawa, nakoia ai tamana ma ai tinana. Ngke e a teirake te reirei, ao e a rangi ni kukurei Nei Denise ni kaitibo ma raoraona, ake e a tia n raure nako ma ngaiia. N te taina i nanon tain te break, ao e a roko ngkanne teuare Nokes nako rarikin Nei Denise, ngke e boni karaua n tekateka ma ana tareboon. Denise, e nga Nei Toka ngke e bon raom? Are a nako kakaea ana recharge card ni kangai bwa e a bane ikai. Ngaia ma Naua n airi bwa Eritai. Akea bwa I a oki bwa e taku bwa e maraki atuna. O ngaia, ao ngke iai am tai teutana, I kan maroro ma ngkoe i aon ara boraraoi ma ngkoe are imwain nakom nako Marakei. O ngaia, bwa ngaia ngke ao ai bon tera kanoan ara maroro anne? Kanga a manga moan nako naba n nori te kauatai, ko nang bebete ni maan ke? Denise, kai ko tarai man kangare. E a tia n tuangko ae na maroroakin aio ma ngkoe n okim. Ko bon ataia bwa tera ae na maroroakin ma ngkoe ke? Kanga I bon namakinna ma I tuai raoi ataia bwa te koaua ke tiaki. Ma kai a na oki taan kabo recharge akanne ma ngkanne kanga? Ti na maroroakinna ngkai ke imwin te reirei? Ao ngaia, ti tabe ti a kai maroro imwin te reirei ngkai bwa e a kai katea am bwati n oki. Akea te kanganga. Ngaia, e tikiraoi, ti a tiku n ara boraraoi anne. Toka, e reke ami recharge card? Ti a motikia moa ikai, mwakoro 2, n ara karaki ke ara kaotioti, Te Tangira ae Ribuaka. Ao ake a tia n riki bwa kaain am kaotioti, are e riki bwa Nei Denise, bon Nei Ruta Nemta, are e riki bwa Bobetara, bon Maena te Nemta, are e riki bwa Nei Teroata, bon Nei Tekabu Biriro Maio, are e riki bwa Nokes, Taremon Bitaki, are e riki bwa Naua, Tabokai Koreaua, are e riki bwa Nei Toka, Kiatara Tairas, are e riki bwa te teinnaine are e nikira te karewe i nanon te auti, bon Nei Maurin Teis Rerenis, ao are e riki bwa Eritai, bon Nan Teroai Teira, ao aikai ake bon taani mwakuri ni kabane n te botaki ni kanakobwanaa ma kareke rongorongo. Uringa ngkanne bwa nakon reken te Moanibong n te wiki ae na roko, ao ti a roko ngkanne ni mwakoro 3 n ara karaki ae Te Tangira ae Ribuaka. Are e a tia ni kaira ongoraam n ara kaotioti n te tairiki aio, bon ngai Te Matanimone Simeon Tatiru. Ko rabwa n ongoraam, ko na matu raoi, ao ti a boo moa.